Iwe fan itach meinisin, sia pwan mochen sopweno chok ach sipwe uwei ach kapasen kinisou. Mwareiti Kot ren ei kinikinin fansoun a pwan mut ngenikich ach sipwe pwan tongeni wamot fengen, fen ngeni non an epwe emweni o tufichi kich meinisin. Ach uta ikewe sia pwapwa ne kapong ngenikich meinisin seni kukkun tori watte, non iten ach Samon Jises Kraist, non ewe sanim. Eu sokkun nonnomun Jises ngang won inisi ua mesani, ian ei sipoch ne aninis. An Jises sine an epwe anisi chommong. Pun auchean an Jises tori fonufan, usun met a mak non puken Lukas sopwun 19 wokisin 10, pwe epwe kutta o amanaua ekkewe mi mwanecheno. Nge puken Markus sopwun 10 wokisin 45 a pwan apasa pwe ewe Noun Aramas ese feito an epwe an kich sipwe angang ngeni, nge a feito pwe epwe angang ngenikich o fangeno manauan fan asengesich meinisin, pwe mon manauach. Iei minne fan chommong non Paipen, nupwen Jises epwe kuna ei osupwang, ese tongeni epwe amonungau. Mi chok wor met epwe apasa, mi chok wor met epwe fori. Pun i ewe Chon Amanau, ewe Samon, ese tongeni amonungau seni ach kana osupwang meinisin. Ese tongeni epwe amonungau seni ach nipwakingau. Esap i emon epwe usun met epwe ani afanafan, ika osukun, ika foffor. Nge napanon, esap pwan i emon epwe akkachopwa ngeni ach osupwang. Jises ese tongeni epwe afanafanono nupwen a kuna kich ika aramas meinisin non ar tamangau osupwangen aninis. Nge esap chok osupwangen inis, nge osupwangen ngun, osupwangen kinamwe, osupwangen pwapwa, osupwangen chip, osupwangen tipepos, pochokun, ika fen pwan omusomusen tipis. Pwe Jises mei fokkun aucheani an epwe aninis non ekkei sokkun osupwang meinisin. Esap pwisin ie met a kan ani pwon, oupwe feito rei ami meinisin, a soposopono, pun ngang upwe asosokemi. Ika ai kinamwe ua nikiti ngenikemi. Ika pun iei usun Kot a echeni fonufan. Ika ngang upwe etikemi ran meinisin tori nesoponon fonufan. Iwe fan iten ekkei wewe, iwe a men auchea ach sipwe pwan nennengeni, suki netipach ngeni pwan ei eu wokisin, ika ekkei kinikinin wokisin, sipwe kaeo fengen. Sia anneani Lukas sopwun 7, wokisin 36 ngeni 50. Nge ei ekiek sia mochen sipwe ekis nonnom fengen won, iwe a mak non wokisin 40. Wokisin 40, Lukas sopwun 7, wokisin 40, a apasa iwe, Jises a ura, Simon, ua mochen kapas ngonuk won och mettoch. Simon, ua mochen kapas ngonuk won och mettoch. Sia chok anneani seni 36 ngeni 50, pwe epwe fat ngenikich ei poraus, are epwe wasi ika otei ekiekich ach sipwe fansoun won ei wokisin 40. Simon, ua mochen kapas ngonuk won och mettoch. Itenapen ei ekis aninis a wato nefinach, a apasa, Jises a mochen kapas ngonuk won och mettoch. Jises a mochen fos ngonuk ika kapas ngonuk won och mettoch. Ika sipwe ekis manapei masouen ei poraus sia fen anneani. Emon mwan itan Simon, emon Farisi, a invite Jises pwe repwe mongo non imwan. Neman e sinei ika e rong an Nikotimus a fen churi Jises nepwin, iwe iei a pwan mochen repwe chufengen me Jises. Pwe pwata, Simon, emon kei Farisi, chokkewe ir mei oputa Kraist, epwe mochen repwe pwan mot fengen me Jises? Nikotimus emon Farisi, nge a churi Jises faniten ei watten osupwang mi wor ren. Iwe Jises a fokkun awewe chungeni usun an emon epwe tongeni tonong non ewe muun nang. Ei sia anneani non Ioanes sopun 3. Ina auchean an Nikotimus mochen churi Jises. Nge Simon, met auchean an invite-ei Jises? Nge Jises, met auchean an etiwa ei invitation? Jises e fen echik non ei kinikinin fansoun ika? Ai nuku a pwe, pun sia sinei non Ioanes sopun 4 wokisin 34, pwisin anon Kraist a apasa, en ei mongo ai fori netipen ewe mi tinieito, o awesano ewe angang i a ekkunou ngeniei. Iwe esap faniten mongo minne Jises a etiwa ren invitation. Nge met e fen kutta netipen ekkei chon oputa i ika? Ai nuku pwan a pwe Lukas sopun 20 wokisin 21 ngeni 22, mei fen pwan affata ngenikich pwe kei Farisi ra apasa pwe Jises a afanafan fan an wenechar, esap kutta netipen aramas. Iwe met chok auchean ika popun an Jises a etiwa ei invitation, ei kokkon mongofengen? Ach ei nesen a pwisin ponueni non wokisin 40: Simon, ua mochen kapas ngonuk won och mettoch. Jises ese war faniten ewe mongo, nge a wor met a mochen epwe apasa ngeni Simon. Ua nuku, ua pwan mefi pwe a pwan wor met Jises a mochen epwe kapas ngenikich won ikenai. Ach ei tenap, Jises a mochen kapas ngonuk won och mettoch. Nge me mwen an Jises epwe fos ngeni Simon, iwe ei chon makkei ekkei wokisin ewe an Lukas a wor aporausa non ekkei fitu wokisin pwe non ei teninimw a wor ei emon fefin mi tipis. Ai nuku sia weweiti wewen chon ei fos, emon fefin mi tipis. Non ekis chok mochomochen awewe, ekkewe sokkun fefin re kan ani amomo usun inisir. Ekkewe sokkun sipwe tongeni apasa mei me nioput manauer, ir mei asau non ar mokutukut, mei nimengau ar foffor. Neminei a rong pwe Jises a mongo non ei imw, imwen ei Farisi. Nge chokkei ei mwichen Farisi, iwe fen pwan ir chokkei re kan ekieki pwe seni ar kakkaeo ekkewe annukun Moses, ika seni ar asukuna masouen non ewe Testamenin Nom, iwe ir ra aramas mi pung, ese wor ar tipis, ra pin non nonnomur seni kewe aramas meinisin. An ei fefin tonong non imwen ei sensen annuk ika ei Farisi, eu mettoch mei fokkun anemesengau ika enimengau. Neman ika mei fen fokkun chommong chon mangaweiti ika oputa neminei non met ei a fori. Pun a tonong, towaninong non imwen ei mwan mi pung, mi nimoch, mi amefen, ei nouwis non ar namanam. Neman ika fen kipwinino enen Simon mongo ren an nemin ei a tonong. Neman ika fokkun eningauno Simon. Neman ika fokkun fonungau netipen Simon. Number one, an ei fefin a utano nukusen ren Jises fan an kechiw, chonun mesen a suputiw won pechen Kraist, nge a pworuti, a poputa ne kisi pechen Jises, epiti ngeni nopokus, tonu ngeni chon mokuran. Iwe a fen ina neman kekitan an ewan feitacha. Pwe mei wor mefien ewan ekiseno sipwe anneani. Nge mei wor popun an Lukas a mo aporausa ei fefin me mwen an Jises epwe fos ngeni Simon. Pwe fen iei masouen met Jises a mochen apasa ngeni Simon. A tefonchunong ei fefin, mei ngau, mei enioput, fotoposuk nuku Jises o kekechiw. Non pwisin kana chanchang, sia ekieki pwe a wor neman fitu second ika fitu minutes silence, nua, fanafanano. Ese wor emon a fos. Neman ika mas meinisin ra mo chok annefota ei fefin ren namanam tekian an angang mei kinimang non met ei a fori. A tonong non ei imw o angata won Kraist. Neman ika sening meinisin ra ou chok seninger ngeni ion me nein Simon ika Jises epwe ne oteki ei fefin ika puchor ngeni ei fefin pwe epwe chok mwittir ne tou. Fitu second, fitu minutes, silence, nua, fanafanano, ese wor emon a fos. Ra chok rong neman me osukosuk. Ra chok tini nopokus. Ra chok kuna ei fefin ese ukutiw ne kechiw o mimiti ripechen Kraist. Nge Jises ese fati. Jises ese song. Ese wor emon a fos. Non ei nua, nenuken ika ekieki Simon ese nua. Pun a ngunungunu Jises. Non wokisin 39, sia anneani usun nonnomun netipen ewan Simon. Nupwen ei Farisi mi kori Jises pwe epwe wor ren a kuna ei, a ekieki non nenukan, are ewan wesewesen emon soufos epwe sinei ion ewe fefin a tapa, epwe sinei pwe i emon fefin mi tipis. Non ekieki Simon, mei fitikokon ekieki ngau ngeni Kraist. Nge Jises a kunnu ngeni Simon, a fos ngeni, Simon, ua mochen kapas ngonuk won och mettoch. Wareton ei fefin non ei fansoun mongo a affata ngenikich ekkoch ekiek kapasen Kot a mochen epwe aiti ngenikich. Ewin, non ei poraus ika kewe wokisin, ekiekin Simon ika fonufan a pwe. Ekiekin Simon ika fonufan a pwe. Non an ei mwan ngunungunu Jises ne monomon, a pwa popun an invite Jises. Simon ese invite Jises non an epwe pwari an mochen chiechi ngeni Kraist ika awesano usun Jises, nge auchean ei mongo me ren ewe Simon pwe epwe operi ika ori manauen Jises. Non ei mongo, Simon a mochen epwe niapeni manauen Jises. Neman non ei kinikinin fansoun non netipen Simon nge a fokkun pwapwa. Iwe, iei ua fat pwe Jises esap wesewesen emon soufos. Ese wor sinei io ei fefin a angata won. Ese epini manauan pwe a mut ngeni ei fefin, ei finetipis, ei mi nimengau, epwe touch inisin. Sia tongeni anchangano won met epwe ne kan ani asos ngeni chiechian sensen annuk, chon ewe Farisi. Pwisin kuna en mesei pwe mei wesewesen fis non imwei. Ewe Jises ese sinei mettoch pin pwe ese epini manauan. Esap chuen wor ach nuokus ach sipwe etipisi Jises pwe emon mwan mi ngau. Neman epwe iei nonnomun chommong faniten mokutukutun namanam, ika mwichefen, ika souneng, ika fen pwisin faniten Jises. Repwe wori, repwe operi pwe epwe wor kapasen kesin me ottek. Neman esap sinei, auchean neman om feito fiti fan ikenai pwe kopwe awesano ika ka mochen. Ika ita ewe Jises ese fos ngeni Simon non ei kinikinin fansoun, iwe iei met Simon epwe ne nukuno pwe Jises emon fake. Esap wesewesen emon soufos. Ika kapasen Kot esap enen ne fos ngenikich non ach kei sokkopaten ekimwanamwan, ngunungun, manauen awesano, sipwe chok chiwen nonnom non manauen pweningau koput, usun nge ita sise fen sinei Jises non manauach. Nge Jises a mochen fos ngenikich usun an Jises mochen fos ngeni Simon. Ewin ekiek, nonnomun Jises ika ekiekin Simon ika fonufan a pwa. Oruwen ekiek, nonnomun Jises ika Kot a pwai fat. Nonnomun Jises ika nonnomun Kot a pwai fat ngenikich non kei wokisin. Anon Jises, Simon, ua mochen fos ngonuk, ua mochen kapas ngonuk won och mettoch. Simon a ekiekingau ne monomon, nge Jises epwe ne fos ngeni Simon ne pwapwano. Pwe mei wor met ei Jises a mochen apasa ngeni Simon. Sap chok och mettoch, nge mei wor met nan mei wesewesen awenewen ngeni Simon. Mei wor met nan e mochen awena ngeni Simon, epwe awewe ngeni, epwe affata ngeni, epwe amemefi ngeni ika epwe anisi ngeni. An Simon epwe weweno non ei umoumochun. Ei ngingi fos, Simon, ua mochen kapas ngonuk, a pwa an Jises mochen anisi o emweni Simon ngeni ei chenin Kot. Epwe fat ngenikich non ach sa akkanneani kei wokisin pwe Jises mei fen sinei, mei fen weweiti io ei fefin. Nge sap ei fefin popun an Jises tori imwen Simon. Esap faniten ei fefin, pwe fen faniten i Simon. Simon, ua mochen kapas ngonuk won och mettoch. Simon a ponueni, ewer sense, kopwe ureniei. Iwe Jises a poputa ren ei kapasen awewe. Ruemon mwan ra niwinimang ngeni pwan emon mwan. Emon a niwinimang 500, nge emon 50. Ei auchean ekiek non ei story ika kapasen awewe, pwe ir me ruemon ekkei mwan rese tongeni ar repwe pwisin omusa ar kewe niwinimang. Iwe seni an ewe mwan tongei ekkei ruemon chon niwinimang, iwe a pwisin awesi ika pwisin omusano kewe niwinimang. A wor ew kapas eis Jises a apachata ngeni an ei kapasen awewe. Pwe a kun ngeni Simon, a kapas eis ngeni Simon, om nuku, ion me nein ekkei ruemon epwe kon acheni ewe mwan mi omuserano? Simon a ponueni, ua ekieki pwe ewe emon a kon watte an niwinimang. Iwe mei puk ren Simon. Epwe kon watte an ewe mi kon mefi, an ngaseta ika pichino fan ewe niwinimang a mus. Pun iei met Jises a apasa, mei puk rem, ewe a watte an niwinimang mi musuno epwe kon aucheani ewe mwan. Popun an Jises aporausa ei kapasen awewe, pwe epwe ne fichi ngeni Simon, niosun Simon, me niosun ei fefin. Nge a pwan affata ngenikich usun nonnomun Kot ika nonnomun Jises ngenikich. Simon, ika Jises a kun ngeni Simon, nge a kapas faniten ewe fefin. Katon ei fefin ika nengeni ei fefin. Ngang ua tonong non imwom. En Simon, kosap ngeniei konik pwe tettenun pechei. Nge neminei a tenu pechei ren chonun mesan, o tonei chechenu pechei ngeni meten mokuran. Non erenien chon Sus, re kan aora tettenu peche ngeni nour wasona ika guest. Neman ika ekkewe ekkoch guest mei wor tettenun pecher, nge Jises ese wor. En Simon, kesap etiwaei ren om kopwe mitiri ika kisi sapei, nge neminei seni ai tonong tori iei ese wes me kisi ika mitiri pechei. Erenien chon Sus, re kan etiwa nour guest ar repwe kisi ika mitiri won saper. Neman ika ekkewe ekkoch guest, Simon mi etiwar non ei ititin, nge Jises iwe ese. En Simon, kesap epiti ngeniei no, nge neminei a fen epiti pechei ngeni no pwokus. Pwan erenien chon Sus, non ar etiwa nour guest ika wasona, re kan epiti ngenir no. Neman ika ekkewe ekkoch guest, ir mei kepit, nge Jises ese. Simon, neminei a ani sonuk om fofforun welcome, nge fen imwom ei. Simon, en kesap etiwa ochuei. Simon, ngang use nenioch me rem. Simon, kese mefi pwe mei watte om niwinimang ngeni Kot. Simon ese fori ikei. Pun non ach sa nennengeni non ei kapasen awewe an Jises, Simon ese fori ikei pwe ese mefi musunon an tipis mei chommong. Usun nge ei fefin a fen ani Kraist non manauan, pun a fen pwarano fofforun tong non met a pwopwoni. Iwe iei ei ekiek nampa unungat. Ach sinei o mefi musunon ach tipis epwe amwokutu manauach ngeni fofforun tong. Ach sinei o mefi musunon ach tipis epwe amwokutu manauach ngeni fofforun tong. Non wokisin 47, anon Jises ngeni Simon, a apasa, Iei minne ua urenuk, pokiten an kewe tipis mi chommong ra musuno, iei popun an echeniei a fokkun watte. Nge ren an emon omusomusen tipis a kisikis, an echeni a pwan kisikis. Iei ewe mettoch Jises a mochen kapas ngeni Simon. Ach sipwe afanni aramas, ach sipwe tong, ach sipwe achocho, ina we ika esap neniach, ina we ika esap pukutan fonuach. Nge ikkei ekkoch esisinen ach mefi kinisou ren umoumochun Kot non Kraist Jises. Pokiten meinisin, chon tipis, chon nipwakingaw, sise tongeni en me pwisin moni an niwinimang tipis. Nge non Kraist, Kot a omusano, a awesi ngenikich mettoch meinisin. Sia mus, sia ngas, sia pichino fan nemenien tipis. Ion me neich epwe kon echeni ewe a omusano ach tipis meinisin? Ion epwe kon mefi watten ika senukun an kinisou? Pwe esap chok ewe fefin minne epwe mefi pwe ita pwan Simon. Esap chok chokewe mi tipisinap non manauer repwe mefi. Pwe pwan okich chon nonnomotan non imwen feni Kot sipwe pwan mefi. Pwe ika mo sipwe apasa pwe mei chok kukkun ach tipis, nge kich, fepwak kich, sise tongeni pwisin awesi na kukkunun tipis. Ese wor emon neich a tongeni pwisin omusano a tipis. Iei an Simon ei nipwakingaw. A ekieki pwe seni i emon sensen annuk me ekkewe angangen namanam, pwan ekkewe sokkopaten foffor murinno ra tongeni apacha a point pwe epwe no nang. Nge a pon an kan angang meinisin. A osupwang ewe Simon. Pwe a mommot side by side ngeni Jises, nge a fite maun nefinen i me Jises. Pwe ei side Simon e mommot won, ei side mei anumamau, mei pot mwanino, mei fefetan ngeni ewe ekkei esemuch. A fich an Jises epwe fos ngeni Simon won ei ititin. Pwe Jises ewe chon wato omusomusen ach tipis. Iwe Jises a pwan mochen kapas ngenikich ikenai usun Simon. Epwe tufich sipwe mommot non ei imwen fen, side by side with Jesus, nge fitu maun nefinach me Jises. Neman epwe pwan chiwen tufich ach chommong me neich chiwen ekkekieki pwe ach foffor murinno me angangen namanam meinisin epwe apacha ika a sopwei ach point pwe sipwe tongeni non ei. Nge usun Simon, fichino pout mwanin. Neman ika fen nonnomun ekkoch me neich, iwe kich chokkewe chon look down won ekkewe mi watte ar tipis, pwe ningangenir ngunungun, amoson, koput ika kefin, io sipwe aucheani ika sani. Nge sipwe chechemeni pwe okich meinisin ususun chon mano. Iwe Jises a mochen fos ngenikich ikenai. Me nesoponon ei poraus, sise chok kuna iten Simon pwe a chok fen ewe fefin. Pwe Jises a ureni ewe fefin, om tipis kana ra musono, om nukunuk a amonok, kopwe feino non kinamwe. Simon ewe chon invite, nge esap pwe chon feioch. Simon ewe chon amongo, nge esap pwe ewe chon kuna ngas. Simon a invite Jises ngeni imwan, nge Jises a invite Simon ngeni mun. Ei poraus a much, nge sisap sinei nonnomun Simon me nesoponon. Nge ifa usun kich? Io kinisou, Kot epwe efeiochukich meinisin. A wor met Jises a mochen kapas ngonuk won? A wor met Jises a mochen kapas ngenikich won? Aron Jises ngeni Simon, Simon, kese etiwa ochiei. Simon, ese wor neniei me remw. Kese mefi usun feiochun musunon om tipis, pun ese pwa non fofforun kinisou me tong. Met ena Jises a mochen kapas ngonuk won ikenai? Ach iotek pwe Kot, Ngunun Kot epwe sopweno ne kapas ngenikich seni an kapas, minne sia churi seni an kapas ikenai, esap fokkun mwan, pun a wor met ena Jises a mochen kapas ngenikich won. Sipwe kon, ewe kon, ewe kapasen anukunuk. Iotek non netipach, kapasen Kot ngenikich ikenai epwe fat ngenikich ena och mettoch Jises a mochen urenikich ikenai. Ewe kapasen anukunuk.